Pälzer Lebensgfiehl. Weescht, wie ich mein? So, ihr liebe Leit, mir begrüßen euch zum nächste Video. Oh, das geht so schon mal gar nicht. Ah, mit der Maske, aber extra passend zum Winzerhemd. Mir begrüßen euch zu unserem nächste Video. Mir haben gesagt, hopp, nach der neuen Nachrichten müssen mir noch mal was zu unserm Worschtmarkt sagen. Direkt hier an Ort und Stelle vor unserer Brühlwiese, vor unserm Worschtmarktsgelände, wo ja leider dieses Jahr der Worschtmarkt net stattfindet. Ihr habt's ja auch schon alle mitgekriegt. Mir hänn's ja letzt Mal schon drüber gehabt. Und jetzt seit Dienstag ist beschlosse, mir feiern daheem. Genau, also es wird anscheinend was geben, wo wir dann es online übertragen bekommen, zumindest mal diesen literarischen Frühschoppen. Und das wird dann eben online geschehen, also ihr könnt alle zu Hause bleiben, also dort eine Schorle einschenken und mittrinken. Aber das ist doch nix, oder? Worschtmarkt, Worschtmarkt daheem ist doch kein Worschtmarkt. Ja, jetzt überlegen euch mal, da fehlt was. Ja, mit den Leuten schunkle, manchmal mit eine aarempel. Ja, mir feiern zusammen, mir lachen zusammen, mir quatschen zusammen. Das fehlt doch alles daheem, oder? Was meenscht du? Ja, da hast du recht. Ja. Also das wird so sein. Ja. Irgendwas wird fehlen. Allerdings ist es auch sehr wichtig, dass wir da tatsächlich dann zu Hause bleiben. Ja. Und nicht in kleinen Gruppen dann doch irgendwie das Ganze torpedieren und dann scharenweise auf dem Wurstmarktsgelände auftreten und dann zum Schluss ist ja doch Wurstmarkt, ja, obwohl es abgesagt ist. Das dürfen mir natürlich nicht machen, ist klar. Ne? Also ich mein, die Sicherheit geht schon vor, ihr Leit. Aber mir hatten so gute Ideen, ne? Mit dem Wingert, mit unsere Ständelcher, du hast das mit dem mit dem Reifen. Mit dem Reifen, ja, gehabt. Aber ich glaube, so im Nachhinein war doch keine gute Idee. Ne? Also zumindest haben sie es nicht übernommen, ja. Wir haben alles weitergegeben, aber das war wohl so, die Idee, ne? Ist jetzt, daheim vorm Bildschirm zu hocke, Schorle einzuschenke, ja, und dann zuzugucken, wie die da ihr Fass aastechen, wie die, 's Literarische wird wohl ach über Internet übertrage, haben sie jetzt ja wohl gesagt. Ne? Ja. Und ich bin sehr gespannt, wie das aussieht. Ich bin ach sehr gespannt, ja. Und vor allen Dingen bin ich gespannt, ob die Leute sich wirklich dran halten, weil also ich bin ja dafür, dass man eben dort nicht aufkreuzt, weil jeder will dann vorbeischauen, oh, ach komm, ich gehe mal alleine hin mit dem Schoppen in der Hand. Und wenn sich jeder das denkt, ja, sind wir plötzlich dann wieder Ja, kann mer natürlich jetzt nicht machen, ne? Das ist Alle treffen sich dort, einer hat es und dann in die ganze Welt hinaus. Doch, ja. Epidemie, Covid-19 bricht in Bad Derkem aus. Nee, das kennen mir also Pandemie. Pandemie. Pandemie, ja. Oh, Pandemie, ja, wie auch immer. Was meinen ihr dazu? Hopp, lasst uns diskutieren, lasst uns drüber sprechen. Da gibt's gar nichts zu diskutieren. Ja, oder jeder hat jetzt eine freie Meinung. Ja? Wir haben auch gemeint, dass ja. die Winzer, die sollen irgendwie Schubkarchstände irgendwo auf den Gehwegen aufbauen oder irgendwo in Garagen, also überall verteilt in ganz Dürkheim, wo auch immer. Ja? Und ja. da kann man sich einen Schoppen holen. Ja? Und genau, sowas wär's doch. Am besten filmen, alle gemeinsam irgendwo auf ein, keine Ahnung, bei YouTube oder Facebook so eine Gruppe, wo jeder dann sieht, was der andere so macht. Das ist so die, anscheinend, so wie ich verstanden habe, ist auch die Idee vom Stadtrat. Ne? Gespannt, wie die das umsetzen wollen. Ne? Ich bin mal gespannt. Also schreibt uns gerne Kommentare, was ihr von dem Thema haltet, ja? Wie ihr damit umgeht, was ihr machen im September. Ja? Bleiben dabei. Liket uns, abonniert uns. Das war unser kurzer Einwurf zum aktuellen Thema. Genau, und keine Angst, es gibt auch andere Themen als Wurstmarkt. Also für die, die nicht so der Fan sind davon. Ich hab gehört, soll aber was anderes geben, ja. In diesem Sinne, Worschtmarkt lebe hoch. Prost. Zum Wohl. Bis dahin. Macht's gut. Endlich auf Augenhöhe. Mach jetzt gescheit. So, ihr Leit, jetzt habe ich die Maske vergessen. Okay, also nochmal. Aber nicht, dass du den Dubbe auch vergisst, ja? Den Dubbe auch, ja. Also habe ich extra heute den Dubbe angezogen, müssen mir im Video erwähnen.